Саламу гӀалайкум, хириял анлъабилеб классалъул цӀалдохъаби. Гьале нилъер иргадулаб авар мацӀалъул дарс байбихьана. Рагьи тетрадал, хъвай жакъасеб къо-моцӀ ва нилъер тема – «Деепричастие». Деепричастиялъул хӀакъалъулъ бициналде цебе рачӀа нилъеца ракӀалде щвезабилин причастие. Гьелъие нилъеца тӀубала гьитӀинабго словарияб хӀалтӀи. Гьал рагӀабазде тӀаде цо хӀарпги жубан, нужеца лъугьинарила причастиял ва гьел тетрадазда хъвала. Масала, кьураб. Дица гьаниб тӀаде жубана «кь» хӀарп ва лъугьана причастие. Гьедин гьабила нужеца цогидал рагӀабиги. Киналниги гьанир анлъго рагӀи буго. Амма нужеда гьел гуребги жеги цӀикӀкӀун лъанани гьединал причастиял, гьеб жеги лъикӀаб буго, гьелги хъвай, лъимал, тетрадазда. Щиб жоха кколеб деепричастие? Деепричастиеги ккола причастиего гӀадин глаголалъул хасаб форма. Деепричастиеян абула предметалъ гьабулеб аслияб иш лъугьунеб куц бихьизабулеб глаголалъул хасаб формалда. Деепричастие жаваблъун бачӀуна «кин» абураб суалалъе. Масала, ахӀулаго кечӀгун Камил школалде вачӀунев вуго. Аслияб иш – Камил вачӀунев вуго. Кинха гьев вачӀунев вугев? АхӀулаго кечӀгун. Гьаниб «ахӀулаго» абураб рагӀи ккола деепричастие. Машинаги къватӀибе бачун, Къудуца каву рахана. Къудуца каву рахана, гьеб буго гьес гьабулеб аслияб иш. Амма кин гьеб иш гьес гьабулеб бугебали бихьизабулеб буго нилъеда деепричастиялъ. Кинха гьес гьеб рахараб? Машинаги къватӀибе бачун. «Бачун» абураб рагӀи ккола нилъер деепричастие. Хадусеб мисал. Хехго тӀадеги вахъун, Мусаца бусен бакӀарана. Аслияб иш – Мусаца бусен бакӀарана. Кин гьесие бакӀарараб? Хехго тӀадеги вахъун. «Вахъун» абураб рагӀи ккола нилъер деепричастие. Векерун унаго, Расул гӀодов ккана. Аслияб иш – Расул гӀодов ккана. Кинха гьев гӀодов ккарав? Векерун унаго. Гьаб кӀиябго рагӀиги ккола нилъер «кин» абураб суалалъе жаваблъун бачӀунеб деепричастие. Кинха гьел нилъер лъугьун ругел? Гьеб нилъеда бичӀчӀула гьаб таблицалде балагьун хадур. Нилъер глагол жаваблъун бачӀуна «щиб гьабураб» абураб суалалъе. Гьелдаса нилъеца лъугьинабула деепричастие, «кин» абураб суалалъе жаваблъун бачӀунеб. Масала, ахӀана – кин? – ахӀулаго, бачана – кин? – бачун, вахъана – кин? – вахъун, ана – кин? – унаго. Гьединаб къагӀидаялда глаголалдаса нилъеца деепричастиял лъугьинарула. Гьединлъидал деепричастиялдаги нилъеца абула глаголалъул хасаб форма бугилан. Гьанже нужее тӀадкъай буго, лъимал, тӀубазе ункъабилеб хӀалтӀи, 126-абилеб гьумералда кьун бугеб. Гьал предложениязулъ мухъазул бакӀалда нужеца лъезе ккола рагӀаби, ай деепричастиял. Гьелги кьун руго нужее гьанире гъоркьехун, «хӀажатал рагӀаби» абун хъвазеги хъван. МагӀнаялда данде кколел, рекъолел рагӀаби, деепричастиял, лъун мухъазул бакӀалдагун гьеб хӀалтӀи тетрадазда хъвай. Гьединго, лъимал, нужее буго цӀалун гьабизе хӀалтӀиги. Гьеб буго кӀиабилеб хӀалтӀи, 125-абилеб гьумералда кьун бугеб. Гьаниб нилъее кьун буго халкъияб лъималазе ахӀулеб кечӀ. Нужеца хӀаракат бахъизе ккола 20 секундалда жаниб гъалатӀ биччачӀого, пасихӀго гьаб кечӀ цӀализе. Гьалдалъун нилъер дарс лъугӀана, лъимал. Къо-мех лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀиги.